Aso. Alo, beren. Asi chirikin, pun nera, ne pun nera kan chirikin, asi chirikin. Ika sale bere poka wene motuit nga afe piros. Ina chek nga wena pun sika pato dai pun. Nga mo gini kitu, kitu, se. Chek nga wena pun sika dai pun amat tama pun se fen nom naro pololo. Pololo. Ena chek nga wena pun sika mo chena ipo pololo. Wai, wai. Dia ipone de kamara poko pokura kaki chok titiram na mepek. Tipone de kamara. Eh, ke pastor was mili. Amen, amen, amen. Etika. Amen. Amen. Ya, ai pone dia kamara. Oro sora tipisin na papa tie ta kan nukura ke pakke te wori TikTok. Ipesek na. Ipesek na. Kita berapa? Di borong ini kamar. Woi, eh, woi, no, no, amen. No, no, po. Ya, itu, itu, po. Apa, apa? Saus metik kuat sih, Bi. This is definitely Charlie. And you know what? We're gonna ruin this. We're gonna turn this into a butt person. I'm gonna make Charlie. I'm gonna make Charlie a butt person. This is good. This is good stuff. Oh, you know what? I'm gonna make her, like, eating the earth. Masterpiece. I see what they want me to do here. I am going to make a butt person. Produce this. I'm gonna make this a crumble or said egg. And then I guess I'll take this. Pire, ewe merek nganen mute. Pwe ewe merek. Pire no. Oh, 'cause he's just blowing. Pire, ne upomna. Pire, upomna, upomna. Pire, upomna, upomna. Pire, upo. Kenire pwan te filo. Ure me kanip karakin pare, iri sugura. Tumna, pate ka tori kapasinga wei, pate ka tori ereni witira, wa met wa. Ese ke oteru pupukuruko mala. Isana puse mi frewa Facebook, na iporuk ngeteni, na iporuk. Ise frengaruk. Achocho wena kore kwe pukira mo famaru. Tau, ke mene ne ringe pon. Pata na chek sike pachong era kare ne ringe pon. Etire ye ringa. Puri kapor, putera ki kapor ere. Ke mesire ka chek ka chok kusu mese mese ragu. Ayo ra chikukuda. Ewe ataka ben. Ataka ben fosa de tafragu. Excuse me, kuda. Ewe, mira, ewe. Ni pipwe re. No. Ma, beti ngo. Kere fewes. Me kere fewes mu wewe kisi. Yo, ka pira usukap. Esa uporu ko puke me fiot. Me kawo. Eh, kior ko ka. Ha? Oro keche, oro keche ka tipa fero re kene kamara pun, rebine saparoro. Sap kuna ai upwe pokku. E, wete, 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 wete.